Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk kdrêč 2 êlan 22 truh kơ êlan 40. Tơdah truh leh hruê diñu ngă klei bi doh tui si klei bhiăn Môis, Yôsep leh anăn Maria pŭ ba Yêsu kơ ƀuôn Yêrusalem čiăng myơr kơ Aê Diê. Msĕ si klei čih leh hlăm klei bhiăn Aê Diê: Jih jang anak êkei kkiêng tal sa srăng pia mnơ̆ng kpă myơr kơ Aê Diê, leh anăn ăt myơr mnơ̆ng ngă yang tui si klei bhiăn Aê Diê mtă: Dua drei mgăm, amâodah dua drei ktrâo mda. Hlăk anăn, ti Yêrusalem mâo sa čô êkei, anăn ñu Simêôn. Ñu jing kpă ênô leh anăn đăo kjăp. Ñu dôk guôn klei juh kơ phung Israel, leh anăn Aê Êwa Kpă dôk ti dlông ñu. Aê Êwa Kpă hưn leh kơ ñu thâo ñu amâo srăng djiê ôh êlâo kơ ƀuh Krist, Anak Aê Diê. Hŏng klei mtrŭt mơ̆ng Êwa Myang, ñu nao kơ sang Aê Diê, leh anăn hlăk amĭ ama ba anak điêt digơ̆ Yêsu čiăng ngă tui si klei bhiăn mtă leh. Ñu pŭ hđeh điêt hlăm kngan, leh anăn hơêč hmưi bi mni kơ Aê Diê, lač snei: Ară anei, Ơ Aê Diê, tui si klei ih ƀuăn leh, brei dĭng buăl ih anei nao hŏng klei êđăp ênang, kyuadah ală kâo pô ƀuh leh klei bi mtlaih ih pioh mprăp leh kơ jih jang mnuih, anăn jing klei mngač pioh mtrang kơ phung tue, jing klei guh kơang kơ Israel ƀuôn sang ih. Amĭ ama êđiêt bi kngăr kơ klei Simêôn mrâo lač kơ gơ̆. Simêôn hơêč hmưi jăk kơ diñu, leh anăn lač kơ Maria amĭ gơ̆: Anak điêt anei srăng jing klei bi lĕ amâodah klei lŏ mdơ̆ng kơ lu phung Israel. Gơ̆ jing klei bi knăl brei kơ arăng bi kdơ̆ng. Bi ih pô, sa ƀĕ đao gưm srăng tlŏ ai tiê ih, čiăng kơ klei mĭn mơ̆ng ai tiê lu mnuih srăng bi êdah. Ăt mâo mơh sa čô mniê pô ba asăp Aê Diê, anăn gơ̆ Ana, anak Phanuel djuê Asơ. Ñu mduôn snăk, dôk hŏng ung ñu 7 thŭn mơ̆ng ñu êra, leh anăn jing mniê djiê ung truh kơ ñu mâo 84 thŭn. Ñu amâo kbiă mơ̆ng sang Aê Diê ôh, nanao hruê mlam pŭ mni kơ Aê Diê hŏng klei ư̆ huă leh anăn wah lač. Ăt ti mông anăn mơh ñu hriê bi mni kơ Aê Diê, leh anăn blŭ kơ êđiêt, kơ jih jang phung dôk guôn klei bi êngiê Yêrusalem. Leh diñu ngă jih tui si klei bhiăn Aê Diê, diñu lŏ wĭt kơ Nasaret, ƀuôn diñu pô krĭng Galilê. Bi hđeh điêt, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ êjai hriê kơ prŏng, jing ktang, bŏ hŏng klei thâo mĭn, leh anăn klei yuôm jăk Aê Diê dôk hŏng ñu.